ओ लिपण का भाई जी, या मक्की देखी नी कई खुश वीरा, वे आगे जाओ खेत में, सोयाबीन वाया, वां सोयाबीन उग्या ही कोनी है। खोदी ने देख्या मने, सब हड़ी ग्या अभी, अतरा उंडा लाख्या कई। अरे उगी जागा, 4 दिन वी हाल तो सोयाबीन वाया ने, सोयाबीन बारे तो आवा दे ने, आवा दे। के डबल वावाड़े के अबार के अबार? अरे अबार के अबार के डबल वावाड़े हो, आपणे हंडे वणा मांगूदा ने वाया था सोयाबीन। वणा के तो बढ़िया धारा मंडी गी है। जोरदार सोयाबीन उग्या वणा के तो। आपणे तो उगे ही नी रे, ने खोदी ने देखो जी मालम पड़ेगा थाए। दाणा हड़ी ग्या पिंदे। ए, 500 रुपया और वत्ता दी ने गट्टू करी बिजवारो लायो तो मु तो। उगवा की पूरी गारंटी लीदी गट्टू ने। सबराड़ी 8000 में बिजवारो मल्यो तो 8500 रुपया दिया मने। ने बिजवारो फेल कैसे रे वैसा? ओ प्रभु दा, वो मारे मेरे वाला खेत ने थाने पड़त राख्यो हेलके? कई कांदा वावे वां? ए सिपिया, थारे मेरे वाला खेत में तो सोयाबीन वाई रखी है मने। ने कांदा तो हेलके बिल्कुल नी वाऊं वां। अरे प्रभु दा, थाए घणो हारो ओरखो मु। कांदा की कणी मलेगा ना थाए फ्री में, तो ती उग्या तका सोयाबीन उपाड़ी ने कांदा उपाड़ दोगा। अणमें का हो ती, सब मालम मो, पोर की थाकी बात मालम मो, मो मत वणाओ ती। अरे प्रभु दा, वां थाने सोयाबीन वाया तो उगणा तो सावे न सावे। यो सो फ्री को बिजवारो कण के लेया ती। अणे भले कहूं मु के थोड़ा पया ज्यादा देणा ने बिजवारो हो गारंटी वालो लाणो। अरे सिपिया दा, अरे 8500 रुपया को वणी गट्टू दा के वां ती बिजवारो लीने वायो माने वणी खेत में। अबे उग्यो ही कोनी, अशो बिजवारो दियो वणा ने, ने गारंटी लीदी। अरे भाभी, वणी गट्टू के वां ती तो बिजवारो मु भी लायो है। थाके मेरे वाला खेत में देखो मारे, मारो धन्नाट उगी ने, एक नंबर सोयाबीन उगी है, एक कण भी फेल नी गयो वणके यां को। वो तो थाने वावा में कई ना कई मिस्टेक कर दी है। अरे मारे लिपण का भाई जी घणी सालवा नी दे। मने अणा के ऊंडी मत लाखो सोयाबीन। थोड़ी सोयाबीन ऊपर ही रेवा दो, ऊपर ही रेवा दो, सालवा नी देणा मारी। के कोनी? अरे दो चार दिन पाणी नी पड़ेगा तो उगी जागा या पिंदे पड़ी रेगा तो। अबे हड़ी गयो, ज्यादा ऊंडी लाखी तो। अबे 2 कुंटल सोयाबीन यूं ही गई। ए, नी उगी तो ज्यादा होस नी करनो। मक्की लेऊंगा 25 कण किलो, ने मक्की वाई दां पूरा खेत में। अरे, खावण धान तो वेगा आगे, सोयाबीन तो पोर ही नी है पाकी। ओ, का लिपण का भाई जी, 1 बीघा की मक्की तो यां वाई ली, 2 बीघा की वां वाई लोगा। अशी के मक्की मक्की वाओगा सबराड़ी, ने पसे के बाद में कई मक्की एक-एक किलो वेसवा गई। ए, अबे सोयाबीन ने मक्की तो छोड़ो, अड़द वाई लो, अड़द फायदा में रोगा। देर भी हुई है अबे, वावणी लेट वी हेलके। हाँ, कहो भला मनक, कहो अड़द वाई लो कोनी? अरे, 1 बीघा का 5 किलो अड़द ही सा खाली, 10 किलो अड़द में तो 2 बीघा की जगह वई जागा। अरे, अड़द सस्ता भी पड़ेगा, 100 रुपया किला में मल जागा। 1000 रुपया का अड़द में तो 2 ही बीघा खेत वई जागा आपणे। हाँ, अड़द वाई ला, वावणी लेट भी वई गी, ने अड़द में दो धोबा मक्की लाखी दांगा, तो अड़द में मक्की तो हऊ सालेगा, मक्की वई जागा ने अड़द भी वई जागा। कहो, 1 बीघा की मक्की वाई तो ली, मक्की मक्की करी आखो तने, अतरी मक्की वाई ने करवा कई थी। काई लिपण की बाई, कई मक्की मक्की की आड़ी फरी गई तू, हैं? पोर तो खावा ने मक्की नी वी। मक्किया के अतरी इली लागी, ये सब मक्किया इलेड़ा वी गया था। पोर तो एक रोटो नी खाई पाया हूँ मक्की को। मैं वावा धापी ने मक्की हेलके। अरे, चार पांच महीना ने मक्किया रोटा खावा। ओ, थाके हमज में आवे ऊ कर्या करो। जाई री हूँ तो कुड़े वहाँ। काकड़ी रोसा बी सोपी ने हूँ। ओ राम राम हो पामणा, थाके सोयाबीन है कई करे? अरे, मारे सोयाबीन उगी कोनी है। अरे, मु अड़द वाऊं के सोयाबीन? आप कमेंट करने मु वतई तो दो। अरे, थाली नी रा सोयाबीन, मारे 4-5 साल वई है। थोड़ा कमेंट करने बताओ, मु कई करूं?